No, jujur no, jujur no. Lebih dia terus jujur. Gengsi, jujur manusia dia. Indri, ajaq berai Sahdi. No, Kak, pantun. Ayo, nah. Jawab lurus ke Kang Sojang. Lupaq tanda lurus bieu. Terus awak kurus. Awak kurus karing tolang. Lupaq mangan kangen Indri. Waduh. Ojo. Iya ndeq. Apa menauni ya? Ndaraq. Iya ndeq. Pokoknya no, kembe jadi yang kemeleng doang. Ini doang. Ani enggak. Ombe. Anu saingan meno. Gondrong meno. Gerah kalah si Sahdi, Ombe. Hah? Tahu pola. Iya, wah, gigi gondrong si Kutandu. Ah, kalah saing, udah jelas. Belawanan si Sahdi. Sapu putus selewo. Indri. Sai meq pileq aneh. Sahdi apa Bombe? Hah? Bombe doang, no sama si Pajang. Sahdi ya balu dua kali. Kami pun kesel. Bareng tugas sampai men. Di, apa ni saq cerita kena? Dalam lemari ni, no. Sedia dia macam-macam lain, no. Malik, no. Ada apa? Ada, no. Balu, no, Den. Den. Balu. Ini wawancara. Balu. Ayolah. Kamu kata balu, Bang. Ndaraq lah ni, buka pinil pun. Betul, beliau main kantin apa berlari? Lupaq baik ni. Kanan deh. Halo, Bro. Leq gubuk apa araq taoqna, Bro? Santong mbe? Dapat tuh Santong, Embung Raja, araq, araq Santong ndeh. KLP luar. Deg-deg lah. KLP. Ini aja. Ada asmara di Temu Karya 05, Bombe dan Indri. Hei, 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 hei. Ramli Ahmad. Kance? Indriwati. Inilah dia, satu, dua, tiga, weng, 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 weng. Be. Kalau angen ini Be, ada hai. Bombe. Iya, ndeq boleh Bombe. Yang pernah sampai-sampai awak kurus sendera tolang. Sendera tolang nih. Awak kurus sendera tolang. Lupaq mangan, ya, si kangen, ya. Kangen main Hendri, Ombe. Hah? Wah. Tetum saq tetolak anu jauh Ombe juga. Iya, Hendri. Tetolak tetum. Ada kocok. Eh, udah tolak, Mang. Ani ya, Wan, terima no. Ada demen. Demen terima dia. Demen. Astaga. Iya doang. Itu joget sedikit. Oh, jaket baru dia. Jaket tuh baru. Ayan, apa ya osok dia? Lagi anu, gosok HP nih. Bro. Berarti kinclong. Kayak pada air. Coba dah. Ayo, lo ya. Apa jauh nih? Nama pada lah, kan? Nah, berarti luyu sejak. Iya, saya nanti. Aku dijaga keras. Ini coba kapok. Lalu, no tadi. Kakak saya mandi lagi, mele. Tani, neng kancan mandi ini. Wih, coba ngeraos saja telepon yang kena anu, coba. Oh, coba. Oh my God, oh my God. Oh, no. Hai kena oh my God. Tuh. Apa wih nelpon wih no ya nih? Temen orang. Oh my God, oh my God, yes. HP langan. Awa, HP leq, mayus kancen. Aneh ke coba. Iya, jueng. Nah, ini kuah kakak nilai kalau tuduhannya itu tidak tanggung bedosen apa? Cuekin. Tidak berarti apa-apa, soalnya saya itu tidak pernah melakukan. HP lagu langan. Enggak. Memang lewat HP, tapi omongannya doang. Oke. Rembe ndaq angkatan? Malu. Indri jaq. Be kuatan Sahdi nelpon deh tano. Bombe. Jadi Bombe. Betul Sahdi. Kamu nak ketuan. Kendaitan Sahdi tetep nelpon. Betul Sahdi nelpon Linda Yuri. Yuk di Indri no. Wah, iya. Sama jujur, jujur, no, aneh. Jarang munafik manusia kayak ini. Wih, seninan dengan singkewaq. Mun Gomba jaq. Hah? Gomba jaq. Ferrari langsung. Gomba ya, beli anang, beli Gomba di Sahdi. Hah? Mun aku ya. Kan wah cerita anu. Apalagi maraq gunung, dia daya. Ferrari langsung itu. Ndaq cemburu. Iya, ndeq tao di. Iya, ndeq tao ni ya. Belum janur kuning melengkung. Eh, lemaru ke pelengkung. Bare kalau melengkung, dari saq melengkung. Lihatlah personel Temu Karya, ada yang lagi bongkar gaji. Isinya 20 ribu. Lihatlah personel Temu Karya, ada yang lagi bongkar gaji, isinya 25 ribu. Ini Gombe muni cuek, muni tengah. Jangan langsung gerak, no. Sama aja ke YouTuber. Belakang. Mari dulu. Langsung cuek ya raus. Inilah ada yang gigi. Tabungan. Ini ada yang 400 giginya juta ini. Sini beli minyak jelang Mataram ndeq naraq. Dia ndaq kena bersik sugul lamar. Sobong jeleng. No, ada. Tarik, tarik, tarik. No, no, hilang. 400 juta ditabung aku. Aku ketika Bro, mbe taoq taq pinaq klip no lemaq, Bro, ah. Terbalik. Terus? Balik kena. Terbalik. Ini macam-macam kamu. Aduh, nggak peraku. Itu taoq pinaq. Wawai. Wawai. Kondak layar. Beach. Mbe? Jembatan layar. Ayo, sekolah. Suruh nanu, araq taoq lemaq. Ya, entah, no. Araq taoq tu. Ada wah. Hah? Ada wah tu. Lagu, karing pira jagaan lah. lagu Beraya Lae. Kance. Palang Perangan. Bilin Besida. Bilin Besida. Tunggu saja. Jangan lupa subrek. Jangan lupa subrek. Apa? Jangan lupa subrek. Enggak, aku nang rudat dulu dari. Kopi kepok. Nah, kupi dia datang wah. Iya. Termos dia. Seduhan kopi sih. Ini seduhan Bombe ini di jajah lalu. Ini Bang sewot. Ini seduhan. Lu turun Sahdi no. Aku jaq lebih ampoq ke dukung mule Sahdi kan jaq Bombe. Aku araq ke dukung Bombe pada lemaq timun dia apa ni? Pesakit di laut si Bombe lalu. Araq kelemaan Bombe. Kan Bombe no. Araq ini doang pelajaran aku. Tahu bengkan sembayang, meq. Tahu bengkan sembayang. Tahu bengkan sembayang, uni. Tahu bengkan sembayang Bombe. Dua seminggu paling mane. No, maraq. Ndeq meno, ndeq mene adi, aku milih. No, maraq no. Aku be milih aneh. Gampang Gombo sebentar. Aneh, gampang Gombo. Iya, nah. Indri, mun meq berayang ajaq Gombo jaq, salon Zua. Kata gelang nih. Au, iya, salon Enda. Zua. Anu, Enda. Singgah. Indri. Rue. Indri. Salon Zua nih. Dekat meni-meni rue nih, wah paleng Zua isiq ane. Dia Ombe deh. Ombe. Rasa kopi. Ombe. Hah? Wah paleng Zua isiq deh. Nah, ini lah. No, Siti no, kapok halae, anu ye, Palang Perangan eleq Bombe. Siti Gopo. Ndeq iye Siti Gopo, Siti saq araq pipoteq, nah, agak-agak. Ini rukup deh, langsing, nah, kakak kanak dia. Nah. Pameran ada bebe yang ribet lah sih. Mbok. Mbok. Di mana nyari, Mbok? Wah, bongak. Dan mana? Pahit nih. Pedis. Kupi doang yang binaq coba. Oke. Ini doang yang gawe ini. Gawe ya. Lembok. Kopi doang. Aduh, ditanggung. Lo. Astaga. Tanda mesra no. Halo, belian halo. Apa? Suno. Barakan. Nani me? Ndaraq teto nane. Indri, wah eto midang Bombe? Wah. Belen di to lebih gede. Sahdi jaq beng minta. Hah? Hah? Tuh, balik, Bombe. Aneh-aneh numpahan ke. Wah, memang curhat Bombe, Indri. Hah? Entah nu balik, balik ke kamu, no? Belah, anu, anu. Datu, Jemi. Datu, nah, datu. Saya bilang gancu. Astaga. Apa genit tuh nih, Jueng? Gila. Pakai genit apa? Pameran baru. Genit kila-ila no nih. Genit kila. Sidung. Kami ndaraq. Kode. Kode okat. Biar rengah lo. Halo. Angkat ke Tony, Mbak. Wah, ngetor sini dan gaji, kode. Kode. Sumpah senang. Joknya belum dah, udah sendiri dengan motor. Kalau mut lagi. Enggak kota ya, debu jani, nebu ya, tenang gitu. Iya, enggak.